The CM Solar Mission is a flagship initiative by the Government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency, MNREDA. Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy, with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration, or contact your nearest block development officer, BDO. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ka seiñ JNC Western Zone hapoh i yakhmat u President u Hamehi Bamon da lai pynsangeh yei chna ya u surok NH-6 ha Soomer, West Jaintia Hills, neibhah hanla jur slap wei chong ka um leh neiliang kiwa kreh da kreh ki khlem da pyrkhat yei lang um i psiang. Ka seiñ da ong kawa u surok toh u thied snam, wa lai wa wan ki paidbah wei wa u chna tang dep ne chna habra toh i wym ye u pliang. Kamwa pynkynmaw dang ha kini ki kjak sngi, ka seiñ da chem ko ya u MP ka Shillong, u Dr. Ricky A J Syngkon, ha ka ynñiaw tarik uni u bnai, wow kyrpad ya ka sorkar pyrdi neibynta wow pynbha pynmiat ya u surok NH-6. Ka seiñ da ong ka leh wa kiwa kreh ymtoh u chna ki ya u surok ha pyrdi u slap wa jur, ne heipor wa chong um neibhah daw sih u du ha ki kjak sngi donhi. Choh choh da kyntu jur wa ha wa chna ya uni u surok, toh u chna katkam ki kyndon wa da buh da ka Ministry of Road Transport and Highway, ym u chna du wow dep neibhah ka poisa toh yong ki paidbah. Wei em kam pynbiang katkam angnud ki, da ong u Hamehi Bamon. Ito dong tu ko kini na. Amis da. Bang di mar. Kagam ni na. Lut bro ha. Siang bimom bimom. Sop lo. Ring ring budu pat. Bimom bimom psiang ha ka um. Pat. Ka tu mie ye. Fer edo khang dekan. Pyndep tang ni wada fly. Oh, un pyndep. Kamno pyndep ye khap ka tu kut ka um. Ni ni la di tiaw pedang la de ha. Im tip ye tæ ko quality u em kamni. Ka quality u pynbha i u surok neibynta yong paidbah. Ma, ham sa phær i ka quality i pynbha i u surok. Ya ong phi le snem hon pia, tang u kut ka le snem hon pia. I dohoi u da chru, kani surok da jet. Ni da jet, mandang kut ka le snem, ni wa slap la dia pedang ni, dang kumbai pia. Im, oh, la dang bim, warok le ni, dai dohoi. Nga la. Lada kebot ni mesti pha, kebot ni mesti. Ni dia di por slap ka pergi sini surok. Di bha ka surok ko ubi ne betah ka um. Uji uji ubi ne betah ka um. Nak simen ne betah ka um ya ubi. Nak sing uji ubi betah ka um. हेलो, बंद करो मशीन। बंद करो अभी। हे, कौन चला रहा है? बंद करो अभी, सब लोग अपना घर जाओ, अपना टीम जाओ। ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। मेघालय ऐसा काम करता है तो क्या होगा? ये हम लोग का पीपल का स्कीम है, पीपल का पैसा है। आप लोग ऐसा काम करता है तो क्या होगा? बंद करो सब लोग, जाओ अपना घर। Um nga tu. Hello? Wa ni wa in charge. Record phi. Nyiap sa tu, nyiap sa tu. Kani ka mar, kani ka mar, u mut phi pynkreh slap ma. Nang bun ka nong, sa ni? Sa chiteng. Sa chiteng. Sa chiteng. Kani sa chiteng to. Sa chi. Ham sa phær phi, ni return bigang ni ka mar. Na, pan map phi, chi hajar ngut. Ra, phi ngau. Em re, pan map phi na nga, nga ye ro map phi, ka paidbah ye ro map phi ta. Paidbah la ye ta la di jop. Kani surok yong paidbah, yong ki khon yong phi ma. Phi le u kunar ni. Phi le kunar ni. Kani ka surok yong ki khon yong phi to ka yong. Yong paidbah kani surok. To yong i. Ma yong i kini tau klam na swer ka ma. Ni daw, uni u mar yong phi, u return o katæ. Ma. Uni in, pinjam la ta petang kam step. Kot yong. Kot phi ong. Kita ai pai, pai kani. Le, le nama. Pai kani, kani da return yo. Uni da return yo. Uni da pyndong ma. Kami chen wara da pyndong me, pynap mi ni. Yu je. Uni wa. Kani wara da pyndong. Na, na, side karo. Side karo. Sab log side karo. Phi le, yong phi le, hap pynduh. Ma, ham sa phær. Side karo, band karo, ye kaam aaj band karo. Ba ma, ya da wan i sa chisin lagi spak wan ni ya sa jabi. Le, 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 ni le, le, ni le, iki. Im ya. Ye rau pyndep, ya kani sin da khang, da khang. Da khang katæ, wa to, wa kreh phi por slap. Ma. Ni to return phi ni ka mar chiteng. Tom wasi bha ma. Return ni ka mar chiteng. Side karo. Pat ma katæ, katæ, katæ. Oi. Pat sini. Among yu na, i da tip i. Ma. Long pi, pi bu rong pi yong he, pi yong he. Tip i u to wa ha slap sing biap de. De sih bha kam nu me. Ko so kbai, kbai yong i. Ba yong i mut ba pi u sing ha, he pyrdi u slap. Ni mut kai ni. Dua so kbai, wa kbai. Bai ni, bai ni. Bai ni. Yo. Ini yu je. Ini. Dor ko um. Dor ko um ni. Larut. Dor wan le ni. Ong mat, dor wan le ni. Side karo.